Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, encore cette semaine dans l'émission L'artiste de la semaine, puisque nou na le plaisir cette semaine d'avoir avec nous quelqu'un ki zot i koné bien, quelqu'un qui est là depuis des années. Son nom, hein, a fait danser, a fait chanter pas mal de personnes ici à La Réunion et même dans la zone de l'océan Indien, issu du groupe Afatia, mais aujourd'hui nou na le plaisir d'avoir avec nous Pascal Legrand. Koman sa va, Pascal ? Ça va bien. Merci bien d'être avec nous aujourd'hui. Ou lé l'artiste de cette semaine, hein. Ben, merci. Et cette semaine-là, ou sa parl anou un petit peu de out maloya, de out séga, un petit peu travaillé, mélangé avec ce maloya-là. En fait, quoi, de la musique Afatia, mais le plus rema, ça s'appelle le rema. Le rema. Voilà, voilà, le reggae maloya, hein. Voilà, c'est ça. Mais donc, de la musique un petit peu à la sauce du groupe Afatia, mais là ou lé plus avec Pascal Legrand, là. Hein ? La casquette, même si la casquette était là. On va dire que, au fur et à mesure que le temps i pass, é apré, ben, konm di banna, sé in kari, mé apré, kan, au fur et à mesure ou gard ali, apré ou oi kisa i prépar, ou oi ousa le volay i sort, ousa le, koman la soign sa, koman la fé sa. La traçabilité, i apèl sa. Mé donk, voilà, sé nou, ben, sé madam Afatia, Nathalie Legrand é moin. Ouais, ouais. Voilà. D'accord. Et si ou lé là avec nous cette semaine dans cette émission, c'est pour parler aussi de l'événement, mais que dis-je, the événement, hein ? The événement, oui, c'est bien ça. 30 ans d'Afatia. C'est ça, c'est exactement ça. Ah ouais. La komansé na, ben, na 30 ans de cela. Ben, 30 ans, pa tro vié sa, non ? Ah, 30 ans, pa tro vié. La komansé par kèl morso ke la fé ? La komans par Mové Lang. Mové Lang. Mové Lang na 30 ans. Oui, Mové Lang na pwin 30 ans, hein. Mové Lang néna 27 ans. 27 ans. Il est encore jeune, il faut pas le trop le vieillir. Mais quand même, le groupe a 30 ans. Le groupe s'est créé en 89. Oui. C'est ça aussi, les 30 ans aussi, c'est pour faire connaître vraiment plus les gens. Oui. Ben, comment ça s'est fait, comment ce groupe s'est créé, comment on a su tenir, comment l'histoire là s'est passée. Et c'est ce que mi invit tout le monde pour le jour-là, pour venir découvrir. Il y aura un grand interview avec Afatia. Et là, nous va raconter tout lé zistoir dépi la komansé. Mé sa la komans par Mové Lang. Sé le promié morso, ben, sé in zistoir d'amour, Afatia. Afatia. Mové Lang, sé in zistoir d'amour. Oui. Lé in ti pé kontradiktoir, parske kan ou di in zistoir d'amour, zénéralman, sé pa Mové Lang, na plis de mo d'amour a l'intérieur. Non, mé dan lamour, na souvan Mové Lang. Ah, d'accord, alors. Dan lamour, soi de lamour lé konpri, ou soi de lamour lé pa konpri. Ah ouais. Souvan, i pé arivé ke lamour lé pa konpri. É la, ben, néna Mové Lang, néna in ta zafèr. Ah, d'accord, d'accord. Moin, konm ma la voulu rankont ali, le roulèr, ma voulu rankont le roulèr. Anfin, konm ma rankont le roulèr, an mèm tan, mon madam. Ah, d'accord. Mi té koné pa, sété mon madam, moin. Ouais, ouais, ouais. É ma ni rankont ali, mon roulèr la. É apré, ben, sé mon madam ki té fé sa, koi. Ki té zoué sa, té fé dé tradision konmsa. É konm ma ni rankont la mizik, ben, ma trouv lamour é tou. D'accord. Sé pou sa, Afatia lé né, é sèt amour lété pa konpri par tout le monde, par tout le monde, sété pa konpri parske moin té jeune. Ouais, ouais. Morso i di dan, voilà, é, ouais, épi i di, ouais, moin lé bien jeune, mi rokoné, konm di provèrb, lamour la pwin laj. Donk, moin té jeune, é dan se tan-la, ba, La Rénion, voilà, hein, si té jeune, épi ma femme, voilà, é donk, té di, bon, kosa sa fé, sa déranz in madam, lé zanfan, tousala. Donk, sété normal osi, mi konpran, lépok i fé ke, ben, ma avé le mové rol, koi, on va dir. 30 ans plus tard, i fo nou di tout banna, sé la mèm Mové Lang la, hein. Voilà. É donk, Mové Lang, ou lé toujour la. Oui, mé té pa bezoin 30 ans, hein. É ke madam lé toujour la avèk ou. Té pa bezoin 30 an, hein. Dèk la, ben, la konpri ke vréman, voilà, ben, navé de lamour, épi, ben, non sèlman navé de lamour, mé dan tan-la, moin té jeune, moin té kèlkin, donk, avan, kan té jeune, koman té di, ah, OK, ou lé in gratèl ki, ou bien pa fé rien, on va dir, voilà, i fo dir le mo koman i lé. Té di, ah, koman ou té vo pa gran shoz, i falé prouvé, donk, moin, de sèt zistoir, ben, lé né se morso Mové Lang, parske la fé sa si nou, é nou la prouvé ke lamour i pé rézisté, i égzis La Rénion. É dayèr, mi di, La Rénion, lamour i abit dan nout péi. Mé frèr. Eh ben, dis donc. Donk, lamour i abit isi. I fo soign ali, é Afatia lé né de sa. Ouais, konm Père Noël, i abit dan in landroi ousa i nèj laho, la, hein, dan le Groenland, mi sé pa ousa, la. Lé né, exactement. Lamour i abit isi, ali, dan La Rénion. Lamour i abit isi, lamour, hein. D'accord, d'accord. Si zot la pa konpri, ben, anvoy in lèt d'amour, la, hein. A la fin, oubli pa ékri La Rénion an dsou. Anvoy, anvoy sa k'la prod, oui, anvoy. Hein ? Voilà. Lamour i abit isi. Voilà, parske sak mi sa fé, sak mi lès azot sur sèn, la, isi, la, avèk in morso de maloya, pur maloya, sa. Oui, pur maloya. Avèk a l'intérieur in kayanm, in roulèr, hein, épi o pèrkisyon, o triang, in, é o shan. Lo morso, i apèl koman ? Mon Roulèr, mi apèl sa. Mon Roulèr, in. Sa sé in morso ke ma fé sa pou lo projé Koz Mon Roulèr. Li vien d'èt fé, se morso-la, in. Oué, oué, oué. Se morso-la, pétèt néna pétèt in moi. Dakor, alor, donk, sé vréman in ti pin shokola sho, koi. Lé bon, lé vréman sho. Donk, ma fé sa pou lo projé, parske lo projé va sortir an mèm tan pou lé 30 an d'Afatia. Lo jour de lanivèrsèr, se projé-la va sortir. Lé bon. Bin, mi lès azot sir sèn isi, moin, mi sa de lot koté. Koz Mon Roulèr, voilà. Lé bon, mi sa de lot koté laba avèk Julie, avèk Franck, avèk Richard de lot koté laba. É zot i fé tout suit se morso-la. Lé bon ? In ? Kom ou la di, sé in ti pin shokola, mi sa boir mon kafé, moin, alor. Alé, a tout suit. Boir kafé, la ankor sho, ma sèrv azot. Alé, a tout suit. É pou zot, sa kanal, alé. Koz Mon Roulèr. Ti la kozman dan mon zorèy. Oui, ti la kozman dan mon zorèy. Ti lèv, ti mèt amoin anlèr. Ti rézone dan mon pié d'kèr. Koz Mon Roulèr. Ti la kozman dan mon zorèy. Ti la kozman dan mon zorèy. Ti lèv, ti mèt amoin anlèr. Ti rézone dan mon pié d'kèr. O mon roulèr, atèr la vi, la mor. Hmm, pèrsone la pa gingn avèk toué. La loi la pa gingn avèk toué. Gro blan la pa gingn avèk toué. Mé lo diab la pa gingn avèk toué. O mon roulèr, atèr la vi, la mor. Hmm, pèrsone la pa gingn avèk toué. La loi la pa gingn avèk toué. Gro blan la pa gingn avèk toué. É lo diab la pa gingn avèk toué. Oui, to la vi, lamour si la tèr. Hmm, to la tir anou dan malèr. To la donn anou in royaté, in larm, in idantité, nou kréol réyoné. Oui, to la vi, lamour si la tèr. Hmm, to la tir anou dan malèr. To la donn anou in royaté, in larm, in idantité, oui, nou kréol réyoné. Ali mèm, ali mèm la donn amoin lamour, la vi. Ali mèm, ali mèm mon léspri, o mon roulèr. Ali mèm, ali mèm la donn amoin lamour, la vi. Ali mèm, ali mèm mon léspri, o mon roulèr. Yeah. Hmm. Yeah. Koz mon roulèr. Oui, ti la kozman dan mon zorèy. Oui, ti la kozman dan mon zorèy. Ti lèv, ti mèt amoin anlèr. Rézone dan mon pié d'kèr. Oui, koz mon roulèr. Ti la kozman dan mon zorèy. O, ti la kozman dan mon zorèy. Ti lèv, ti mèt amoin anlèr. Ti rézone dan mon pié d'kèr. Ti la kozman dan mon zorèy. Ti lèv, ti mèt amoin anlèr. Ti rézone dan mon pié d'kèr. Eh ben, on est encore là, toujours avec Pascal Legrand dans cette émission, L'artiste de la semaine. Yes. Pascal, toujours pour parler de ces 30 ans d'Afatia, hein, 30 ans. Oui, 30 ans, on peut dire quoi, 30 ans de carrière, 30 ans de bonne humeur, 30 ans de maloya, 30 ans de reggae, 30 ans d'un parcours d'un artiste des îles. Un groupe, Un groupe. Ki lé pa difisil, oui, un groupe. É mi di, bon, ben, kan ou di artiste de la semaine, nou lé tré kontan. Mé sé in parkour, sé pou sa nou déli, nou va dir normal, nou va dir, mé apré, lé in pé difisil, ou gingn lo kou, ou gingn, mé sé tout sa la i fo pou fé in artis. Kit lil, alé, èt oublié, lé jan i trouv aou, i di, bon, èske ou zoué ankor la mizik ? Èske ou fé ankor dé shoz ? Pèrsone i kri pa. Lo siksé, ousa sa tourn, ou lé domandé partou. Il y en a eu des hauts et des bas pendant ces 30 années-là. On a connu, c'est ça. Il faut connaître ça pour avoir un peu d'expérience, pour avancer dans la vie. É nou, nou lé pa, ben, sak i komans, parske nou osi, nou la komansé to ou tar. Donk, falé bien la fèr, sé pa ke sa, mé sé ke, voilà, é néna dé parkour a fèr. É zordi, nou la anvi ankor fé dé bèl shoz. Nou anvi ankor aport sèt énèrzi ke lavé 90, lavé shak épok, koi. Mé nou lé ankor la é nou anvi fé ankor dé bèl shoz. É sé pou sa ke nou di, voilà, ben, parske, voilà, é nou vé montré ankor, kom la, vé dir, lo roulèr, maloya, i mont, i mont, i mont. Mé nou vé montré ankor, dopi 30 an, mi travay avèk li, é sé li, sé lo roulèr, sé li ma baz, sé li ki la fé la mizik d'Afatia, sé li ki la fé lo rema. É se zour-la, voilà, mi vé, il y aura beaucoup de fabricants aussi, parske souvan lo travay dé fabrikan lé pa mi tro an valèr, sé rienk lo batèr roulèr, li zoué, li zoué, li zoué, li zoué. Mé néna dé moun dèrièr la fabrik ali. É moin, sak mi vé pasé osi kom mésaz, sé, voilà, i fo ankouraz sé fabrikan-la, donn azot lé moiyin pou konstrui, pou kontinié konstrui instriman-la, parske sé sa nout kiltir, sé sa nout fors. Si banna i di dopi lontan, lontan, bann Alain Peters, bann tout, i di aou koman, oui, maloya, maloya, zot la baz si maloya pou avansé, mé parske sé sèt instriman-la. Donk, moin lé tré fièr. I voi ke ou èm sèt instriman-la, hein. Moin lé tré fièr de port ali é de montré k'on pé fé nout kréasion. Voilà. D'ailleurs, la chanson nou vien ékouté talèr, i apèl Roulèr, hein. Voilà. É la, sak nou sa fé, nou sa fini tout de suite avec un petit medley, hein. Un petit roots, voilà, un petit roots, un petit peu plus, ben, là, c'est du vrai rema, là, alors, hein, c'est-à-dire du reggae mélangé avec du maloya. Voilà, ça commence comme ça, ouais. Voilà, ça commence comme ça, et avec les instruments traditionnels du maloya, dans lequel on rajoute une guitare, hein, mi prèt aou mon guitare noir ki lé la, a koté, hein, et où, ben, on revisite un petit peu la carrière de Afatia avec plusieurs morceaux à l'intérieur. Exactement. Et forcément, il faudrait bien qu'on finisse cette chanson-là avec Mové Lang. Ben, Mové Lang, hein. Mové Lang, hein. Kanal i fé anou toujour konfians, i aport anou toujour sèt fors, sèt flam, koi, kom di banna, parske sé vré k'nou éséy fé tout nou mèm, parske na pa de moiyin pou fé plis ke sa, mé omoin, kan nou trouv in ti pé dolo, in ti pé la fors, Bondié i fé trouv aou toujour in, mi sé pa, moin la, in ti malbar, oubien in ti yab, in ti moun, ninport ousa, li va aport aou in fors é la mizik va kontinié avèk Kanal, avèk, ben, aou mèm ki donn anou la fors. Mèrsi, avèk zot sirtou. Parske ou lé kèlkin kan mèm de kèr. Sé sa i fo dir, voilà. Mèrsi bokou, mèrsi bokou, hein. Yes. Sé kom ou voulé sa. In ti koukou a Doudou, hein, ma fanm, a lékip ki lé la mèm. Épi bon, voilà, moin, i fo mi produi, sé sa k'la prod, si tu bouges pas, personne ne va venir te chercher chez toi. D'accord. Donc, si tu travailles pas, si tu fais pas ça, en français, en créole et en tout, crois en zot kréasion. Allez checker, mèt ansanm, hein. Et ben, nou fini avèk sèt shanson-la, se medley. Na pa de tit, sa, sé in medley, sé in mélanz. Na pa de tit, sa sé le roots, sé rema. Nou fé sa ansanm pou mont azot ke, voilà, roulèr i mélanz avèk kayanm, voilà, i mélanz avèk gitar, é nou ariv a fé du son kom lé Jamaïkin, kom tout le monde, mé a nout sos anou, koi. D'accord. Lé bon, alor. Yes I. Mèrsi bokou, Pascal. Pascal Legrand du groupe Afatia. Mèrsi. Nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine. Sakalav Prod. Allez, à bientôt. Dja nout kréatèr la fé solèy, zétoil, la lin, kadans an larmoni. Dja nout kréatèr la fé solèy, létoil, la lin, kadans an larmoni, dan son loi divine. Gramoun, komandèr i agrandi, lé zafèr i wapi, lé zafèr i vivi, yeah. Gramoun, komandèr i agrandi, lé zafèr i wapi, lé zafèr i vivi. Babilòn, ann fé viraz. Atansion, Babilòn. Oy, ay. Babilòn, dann koin viraz. Atansion, Babilòn. Di anou kréatèr la fé solèy, zétoil, la lin. Dans dan larmoni, ou son loi divin. Gramoun, koman dèyèr grandi, lo zafèr i wapi, lo zafèr i vipi. Mé djalé dan nout tèt, mé djalé dan linkonésans, mé djalé dan la mizik, mé djalé partou. Mé djalé dan nout kèr, mé djalé dan nout vizion, mé djalé dan nout kaz, mé djalé partou. Amoin son, son roulèr. Hey. Lo Rema, lo Rema, lo Rema, Afatia, lo Rema, lo Rema, lo Rema, Afatia. Akout sa. Kout bien. Katchougou, oukak, katchougou, atchikitchou, katchougou, oukak, katchougou, atchikitchou, katchougou, oukak, katchougou, ha, kitchi, katchougou, ah, katchougou, ah, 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 mové lang. La di la fé, mové lang. La di la fé, mové lang. La di la fé, mové lang. Oh, mové lang. La di la fé, mové lang. La di la fé, mové lang. Sa kozman Afatia, sa kozman sa fanm la. Oh yeah, gramoun, koman dèyèr grandi. Zafèr i wapi, zafèr i vipi, zafèr i vé ankor égzisté. Sèlman, i fo nou mèt nout vilin manièr. I fo nou fé in éfor si la tèr pou mèt lo bon lénèrzi. Ansanm, ansanm, hey! Gramoun, lo monn i agrandi. Lo zafèr i wapi, lo zafèr i vipi. Mové lang. La di la fé, mové lang. Touzour pa égzisté, mové lang. Touzour pa fé, pa fé, pa fé, pa fé, pa fé. Mové lang. Sa mèm nout kazman, mové lang. Nout féblès, nou fé in fors, mové lang. Ékout pa kozman lo moun, suiv ton kèr, mon frèr. Mové lang. La di la fé, mové lang. La di la fé, mové lang. Sa kozman Afatia, mové lang. Yeah.